Imashina kapankichik, tukuykunallata alikuman kashpaka alipachami kapankichik. Ali shamushkakuna kanakupaychik, Runa Llaktakunapa Kawsay rikuchiyantaman. Kay washapi pi rimak, Rafael Pérez Anrango kapani. Kunanka kay Cotacachi kitipi kanakupanchik, tantanakushpa mikuy pachata paktachikripan, ashtawankarin tayta cura Celso Lomas 25 watakunata Apunchikmanta rimakuywan paktarishka kan. Chay kashkamanta kaypi tantanakushpa mikuyta paktachinakupan. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentre muy bien. Bienvenidos, bienvenidas a tu canal Runa Llaktakunapa Kawsay, la vida de las comunidades. Estamos en la ciudad de Cotacachi. Va a realizar el almuerzo comunitario por el motivo 25 aniversario de padre Celso Lomas. Para acá. Sumakpacha, sumak murukunata rikunakupanchik, allpa mamita kashna murukunata pukuchishpa karapashkamanta, inti taytapa, yaku mamapa, wayra mamapa yanapaywanpacha, killa mamawanpash. Padre Celso Lomas ha cumplido 25 años de su sacerdocio. Por tal motivo está realizando este almuerzo comunitario. La banda musical también nos acompaña. ¿Estos productos de dónde vienen? De la madre tierra. La madre tierra nos da alimentación. Kay murukunaka maymanta shamupan? Allpa mamita sumak murukunata pukuchishpa kawsayta karapan. Chay kashkamanta kaypi sumak murukunata rikushpa kapanchik. Tawriku, kamchaku, purutuku, mutiku, tantaku, palta, ima shuktakunatapash. Así nos da la madre tierra los productos, lo que necesitamos los humanos. Aquí como lo vemos, tostadito, chochito, motecito, queso, pancito, algo otro más. ¿Cómo les va, pues, hijas? No se quedan ahí. Nos encontramos con padre Celso Lomas. ¿Cómo vamos? Venga, venga. ¿Cómo les va? Cada uno escogerá. ¿Cómo les va? Shinapacha tantanakushpa mikuy paktarishpa kallaripan. Que el Señor bendiga estos alimentos, que bendigan a sus familias, que nunca les falte el pan de cada día en sus hogares. Eso pedimos, que también Diosito bendiga estas tierras con muchos productos, y que bendiga el amor y la amistad, por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Bendiciones, buen provecho. Vengan, acérquense, por favor. Toma, tostadito. Acérquese, acérquese, sírvase. Vengan, acérquense. Shinapacha tantanakushpa sumak mikuy. Kay shinachu ñukanchik runakunapa kawsay kapan? Ari, chaypachami kapan. Tantanakushpa sumak murukunata mikushpa kanata yachapanchik, maypilla tantanakuy kipa, maypilla tantanakushpa minkay ruray kipa. Kashna kawsaytaka ashtawan shinchiyachinapachachu kapanchik? Ari, tukuy wamrakuna, tukuy kuytsakuna, taytakunapa yachashka kawsaykunata shinchiyachina pachakunapi kawsanakupanchik. Ama kashna ñukanchik runakunapa tantanakushpa mikuykuna amatak chinkapachun. Ashtawanpash tantanakushpa mikuypika tawka, tawka, tawka murukunata mikuripan. Chay ñukanchik aycha cuerpopak may sumak shinchikuypa kapan. ¿Qué le parece la comida comunitaria? Es importante, debemos mantener y fortalecer. Claro, luego de las mingas comunitarias, luego de las reuniones y otras actividades que tenemos. Y luego de estos hay que realizar el almuerzo comunitario, lo que es más importante para nuestra vida. Es también nuestra alimentación. Shinapacha, ari, chayshina yachachipan. Ñukanchik kati kati wiñay wiñaypa tantanakushpa mikuy pachata katichina kapashkamanta. Allpa mamita tukuylla kashna murukunata karapan, kashna sumak mikuyta charishpa kanakupachun. Una vez más podemos decir lo que debemos mantener estos grandes valores culturales y seguir manteniendo para que no se desaparezca en nuestras, cada una de las comunidades. Luego de las mingas comunitarias, luego de algo evento que tenemos, así nos toca realizar el almuerzo comunitario y compartir todos, pues, ¿no? Esto es muy importante. Shunkumanta yupaychapanchik mashikuna kay rikuykunapi pakta kapashkamanta. Kaymi kaparka Runa Llaktakunapa Kawsay. Shukta punchakunapi kutinlla kashna rikcha rikuykunata charipashunmi. Allikuman yallipankichik. Kay washapi yanapak kikin mashikukunata, Rafael Pérez Anrango. Tuparipashun, tuparipashun. Amigos, amigas, nos despedimos. Esto fue Runa Llaktakunapa Kawsay, la vida de las comunidades. Esto fue Runa Llaktakunapa Kawsay, la vida de las comunidades. Pase muy bien.